Ki Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium Meghalaya. Tangni obostako nibone ripengrang, da·al na·songna mesokatenga. Ia nibo police-rangni jakma ong·a. Chingni noko dongjao re·baimina nokrangko, room-rangko sera bera dake donangjokna. Angni segipa A·chik NGO-ni dilgipa ong·achim. Biko arrest ka·ani gimin anga thanachina re·anga, okamatani gimin. Da·ode angni dongjamitingo nibo indake nosto ka·e donsojok bostu gimikko aro nibo ia ripengrang. Dakpile ia gimikko indike be·atjok, nibo iarang. Angni segipa mai namgijako daka, jatna a·songnasa bia dangdike on·a, mandeba so·otja, mandeba doktatja, cha·uiba cha·ja, nibo indike dake daka. Ka la saphriang kawei ka video lyngkot ha ka rynsan social media ha ka 16 tarik u Lber 2026 halor ka jingkhynra ki pulit ïa kawei ka ïing jong u President Sengbhalang ha Rilum Garo. Ïa kane ka video ba la saphriang ha ka Facebook la ai kyrteng Breaking News, Garo Hills-ni obosta, jatna namanina kam ka·gipa dilgipako indake dakjok. Garo Hills-ni manderang maiko dakgen. Tang khyndiat kynta ba la saphriang kane ka video, u Superintendent of Police ka West Garo Hills ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor u la pynshai ba ka jingkhynra ïa kane ka ïing la leh katkum ki kyndon jong ka Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita 2023. Ïa ka jingkhynra la ïalam da u pulit officer ha kaba la ringdur ruh ryngkat ka jingïadonlang ki nongsakhi bad la bud ruh ïa baroh ki kyndon jong ka aiñ. Shuh shuh u SP u la pyntip ba ha ka jingkhynra la sakhi lang da ki bahaïing hasem ryngkat ki pulit officer bad ki pulit. U SP u la ong ba ka jingsaphriang ïa ka video ka dei tang ka jingthmu ban ïalam bakla ïa ki paidbah bad pynsaphriang ïa ka khubor kaba long pyrshah ïa ka tnat pulit. U SP u la kyntu ïa ki paidbah ba kim dei ban shah ïalam bakla tang na ka khubor ka bym tikna kaba la saphriang ha ka social media. Bad u la kyntu ruh ba lada don ki riew paidbah lane ki kynhun kiba don jingmut ban pynshisha ïa ka official video ba la pynlong ha ka jingkhynra, ki lah ban leit wad jingtip na ka tnat pulit jong ka district bad ban bishar ïa ki jingshisha baroh. Tangni obostako nibone ripengrang, da·al na·songna mesokatenga. Ia nibo police-rangni jakma ong·a. Chingni noko dongjao re·baimina nokrangko, room-rangko sera bera dake donangjokna. Angni segipa A·chik NGO-ni dilgipa ong·achim. Biko arrest ka·ani gimin anga thanachina re·anga, okamatani gimin. Da·ode angni dongjamitingo nibo indake nosto ka·e donsojok bostu gimikko aro nibo ia ripengrang. Dakpile ia gimikko indike be·atjok, nibo iarang. Angni segipa mai namgijako daka, jatna a·songnasa bia dangdike on·a, mandeba so·otja, mandeba doktatja, cha·uiba cha·ja, nibo indike dake daka. Nibo angni bi·sarang dakpile kenjokna, noko mande dongja, indike dake donsojok, nibo ripengrang. Ian iako bi·sarangni kal·ani mangmangkon ia nibo. Ia iko ra·angna man·a bisong. Pe·erang donangana bi·sarangni kal·ani maibarangko. Nibo obostan dongjajok chingni noktangko. Ia nibo ia indike ba·ra gimikko gale donangjok. Aro angni segipakoba rim·jok bisong, angni segipa ong·o A·chik NGO-ni dilgipa saksa ong·achim. Biko da·o maiba Chibinangchina bostu ra·na, relief-na bostu ra·na re·bako Turao rim·aha. Nibo da·ode chingni nokdangni obostako, mamungan dongjajok obostan chingni nokde ripengrang, nibo ia. Nikna gita man·enga na·song. Nibo ia. Indakpil serai berok dok. Indakpile nokni bosturangkode nosto ka·angna nangjachim bisong. Dakpil dokdrak sudrak dakangna nangjachim, nibo ia. Nangkon indike be·ate donangjok ia. Nina nanga nanga node ka·sneba bisong re·bae niangna man·a. Indike nosto dakna man·a nangjachim, nibo obostan dongjajok. Dakpile computer-ni bosturangkoba bisong maibarang hard disk-rangkode ra·angtokana, anga dongja, anga thanachisa. Indike daka, nibo ia. Oh, for once I'm ready before her. चलें। Gorgeous. Let's go. Coming. How much you honk, yeah? Come on, come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया। Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ। इतना बिगाड़ा जो है। Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है। Let's go guys, party time.